Oli dadi buha, parag baleka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Padad pa batarang ya na puline Mauri mai deka ta habaya. O Mauri ma, buriki ma wai maringu. Dangu ya pehaku na pulu limu, ka aingu padauna ta adalo ati ma nyiama hatau-hatau. Ma maniku Mauri. Amin. Oli dadi buha, na parenungkan da ladna yayi walung ta buku renungan Wasiat. Na judulna na tada parhaya na pa ita. Na puline Mauri ladna yayi walung ta kitab Hamuelu ta na makadua dana, ta kawodu 17, ta dalaru 32 da, lapang ka ta dalaru 51. Ta ka ta dalaru 47 na, na madadi ayat penekanan na mawinangu. Tau dangu na maparaga ta padaungu yayi. Bana papiaku nyaka badia yaka, Mauri na matuluja. Dana wai mangka ni butara. Toda, ta ka ta lima nai Mauri ka na pabera nau. Dune Mauri na mapajola gi mi nyia mi, ta lima ma nyiama. Oli dadi buha. Ta dalu bata haganya na haduka, na madadi na harui muruku, gana ya na pawoluda. Nau na habaya karaingu, bata pahalaku ya, ta nau mana kaduna. Ta kaduta, di na paauda, di na paau yala dake Mauri. Dang ka ta pe yala nya gaha manaina, na pata bata pakeri ya Mauri, dangu na pata bata bakari ya na maharitu, ta dal muruku da. Dautu, bana haganya i Goliat. Ladna nau dune Dautu, di dapa paki nyaka duma bana halaku lopa bera wide ya. Ta ka Dautu duna, dana buha maja, di na pahaili ja dapa paki na waikan. Na ta pangadangu na i Dautu, ta di ia yaka bana kadingi padulangu walung lai Mauri. Di ta nauna, i tauna ka na i Dautu. Dana piaku maka winangu. Bana lawanya i Goliatu. Bana waingu kalua wikina. Na paki ya na maheka. Na leba ha na nibu na pawode ya. Na toda na papaki na na leba ya. Ta ka dindeki yaka na watu. Ba ita keka na papaki nai Dautu. Mamerahi ya. Madapakira mahakanau. Ta ka dia ya duna na mapamati wainya i Goliatu. Ta di mani neka na kalua walung lai Allah. Ia ka na pangadanguna Dautu bana haganya na gabana waikan. Ta ka na kapia tu ladna yayi oli dadi buha. Dangu na madadi ta dal moruku da hatau-hatau. Na kadingi da duta gaha manaina bata haganya na maharitu tapinu tana yayi. Na kapia tu moruku, na haduka moruku. Lei duta tau maparhaya, mapawainya Mauri Allah. Pamauli ya bata kadingi na padulang walung lai Mauri. Na piaku dune Mauri pantuluda. Ta ka na tadi habaya waida. Bata karainya ka na pamerang yala ka duna na penguda, na kaluada, na pangadanguda. Bata ngadiya na lara nama piaku widang bata kadingi lai Mauri. Amin. Oli dadi buha mai de kata habaya. Mauri, terima kasih padang wi makayai ana susumu, na pulimu Mauri, na parangu ma ladna yai. Kam patubu pamadu game nyama, tadalu ati ma nyama, dang kamawaiya, taladu ladna amu. Amin. Tomanau tudu na paragada ladna yai oli dadi buha, namu ki kam like, subscribe, dang kam ari ata oli ati da, oli pabuha da. Bersama YKB, Mauri Allah na buha da duta bulu da kada. Shalom.